RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tashìnøng we vpè vmè vnvm vchvng maq shvngbe svng pàmvrá cv̀mrérì nvng ceng dø shv̀ngkà kèní dvtit dvleshì mvyǿnge. Lvgùn we, lvgùn we wakà táò dø nì tiqdvchá bv̀nlì màdá mvwashì nø ang wawa ol vhúng vl nø bv̀nlì màdá we vsvng a lòe. Lvgùn we vsvng tiq gǿ nø ang lvpat taq vdá mvgv̀mlv́m vhánglv́m taq nø màvl. Wedø í rvt shvro nvng cv́ngkut mvshǿl taqkèní nònggùn zí mvyǿng we v̄le. Shvro tiq go nø zø̀ng we rvtø̀ taq tiqni nø rv̀ngtúng taq angí lú nò we v́m aqlv́m dvkø̄mshì lú nò we pv̀nrì svng nv̀m taq lá mò nø vl we rvtø̀ taq cv́ngkut tiq go di ráì nø svríshì rvt rvnvng pè cv́ngkut á, ngà svng le v́m aqlv́m tiqhvncè èzǿngà wa nø røt v̄me. Wekvt shvro go nø rvnvng pè cv́ngkut á, nà le rv̀ngtúng dvgvp v́m aqlv́m mèlashì nø kapv̀n èwashì yv̀ng ma a lòe. Dáng mèpvng ngà nø wedvgvp taq gvzá bv̀nlì màtā rvt nø pà gø dvkø̄mshì mvlún dv́ngà wa nø cv́ngkutí shǿnshì yv̀ngà. Wedø í nìnø nà kapv̀n èwashì rvt wedv́ngte mènvtā ma a lòke. Ngà nø tiqni cǿng dø mvkún mvkún nø lv̄mshì vcē rà weí vwú vcēshì bǿngà íe a lòe. Wedø í nìí nà nø rv̀ngtúng mvyù mvkún wa mvkúnshì nø kvlàng nø mv̄nshì weí vrá dvtut wedøni svrí dvshíshì dvl wa nø shvro goí a lòe. Vsvng nø zá yv̀ng ziq yv̀ng yoga vnā zø̀ngrì v̄lnøng gø dvbv̄nlv́m zì v̄le wa èsháe. Lvgùn we vsvng tiq gǿ dvpvt shvlálv́m zì màvl. Lvgùn we vsvng nònggùn dvkv́ngshì weí jor ràe. Vsvk cv̀mke dvgvp lèga rìí bv̀nlì mèdvzaqshì nìnø te daqke tiqdvciq ngúngcì nvng nvng shvgutshì rà we svng shá wedø tiqdvchá pv́ng mvkvt dø dvzaqshìí shvngøtshú lèga dvgø̀ tut tiqcécì taq nà orí wàlv́m pà èyà ngò nìgø tuptup wa èwàò. Pà wálv́m wani nà èlov̄m we zūpā múng taq nø wàlv́m bv̀nlì gø gvcvt vjùnlv́m pv̀n gø shánøt bìnyà nvng zøtnøt gø mv̀ldá wae. Wedø í rvt vsvk rv̄m we rvtø̀ taq dvzaq dvkv́ngshìlv́m wàí wvng nø dvshvt mvyǿng we kà ayv́ng na lòe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà.